Jihova tshe we, tsiedo puotei kevi hako ngukelie la. A uko lesson Galatiako thuthe 5 khusokhu 16 nunu 18 ketso phrüshütuo. Puotsü gei tsayieu, Ruopfü siko mu u chü u phou mhathoko. Derei a die haha, Ruopfü bu nie ze tuolie, silie liro nieko u chü u phou menguko chütalie lho. U chü u phou we Ruopfü nei kemoko menguya, mu Ruopfü rei u chü u phou nei kemoko. Kekreilamonyü sünie sü kengu moyakecü la. Süla niekoe nieko medoko chütalie lho. Sirei Ruopfü bu nieko ze tuolie liro, nieko thezho-u khrükhro ba mote. Uko diebo chükeshü khuso 16. Derei a die haha, Ruopfü bu nie ze tuolie, silie liro nieko u chü u phou menguko chütalie lho. Jihova tshe. Jisu kemhie u khrietho puo rei tsü, puo rei tsü, puo rei tsü. Puo shie mia puo rei u kela lo so. Puo rei tsü, puo rei tsü. Jisu kemhie u khrietho puo rei tsü, puo rei tsü, puo rei tsü. Jisu kekuo ki kezha puo rei tsü, puo rei tsü, puo rei tsü. Jisu, mezhüko si preya, puo uko ze situoya so. Jisu kemhie u khrietho puo rei tsü, puo rei tsü, puo rei tsü. Jisu kemhie mha kevi puo rei tsü, puo rei tsü, puo rei tsü. Jisu kemhie mha kesi puo rei tsü, puo rei tsü, puo rei tsü. Jisu, mezhüko si preya, puo uko ze situoya so. Jisu kemhie u khrietho puo rei tsü, puo rei tsü, puo rei tsü. Jihova tshe, puotei rüvü rübie kezhü donu rei, Kepenuopfüe uko pete rüguo se bakecü la, kethezie pie Kepenuopfü Jihova tsüyawe. Jisu Khrista za nu, kenei se di tsiedo uko mhathochie nu kepekro keba pete rei kelhoushüyawe. Tsiedo uko keze di kepu ketuo, Paul-e leshü thupie Galatiako ki keshü thuthe 5 khusokhu soru nunu kepu nyü tha. Uko ketho die kephrüpfü menuo di phrüshüwaketa la, a pete phrüla mo di uko keze di kepu voketa süu chütuo. Paul leshü thukeshü pete donu Galatia kecü se kerietho puo di puya. Puo teicie 48, 49 AD mese ki, leshü hau thukecü rei peleya. Paul leshü thukeshü tsayieu liro, Galatia nu Khrista pelekelieko donu kebu baketa la thu. Tsau nu, Ruopfü geinu lhoulie, mu chüphou menguko chüta hie. Kethu translation nu ketuo puo kekreizakecü mhie, derei puo tsau puo zo. Paul-e mhatsa kenie kekrei toukecü hanu pushü. Puo ro, Ruopfü geinu lhoulie, Jisu Khrista Ruopfü, Kemesa Ruopfü, methupie u kecüu pu ba. Mhatsa kenieu, chüphou menguko chüta hie, kijü nu kelhou ki, u chü u phou gei kemengu kemehou kekra voryakecü, süko se di, Kepenuopfü neikemo chüwayakecü la, süko nu lhouta hie, ikecü pushü. Ruopfü nu kelhou mu chüphou menguko kekrei tou. Mhapuo nu rei kerhekecü sü ngulie mo. Paul-e leshü thupie Galatiako kecü nu, kepetha ketijü puotou kemo sie kehou kevü, dieliekeviu bie kehuiwazhükecü, dieliekeviu khriepie themia kele nu shüwazhükecü puo nu, thedze sü si di, puo nu nyü di leshü thukeshü sü ngulie. Dieliekevi kethou kiu ga, siliro Paul kepu kemhie, dieliekeviu shü. Khrista u kephouma la krus geinu sie puo khrüwa za se nhie puo bu rheilashüta. Korinth kerieu thuthe 15 khuso 3 mu 4 nu. Johan thuthe 3 khuso 36 nu hakemhie di pu, themia kehoupuorei puo pelekelieu kechachie kerhei ngulie bate, si. Paul-e Galatiako ki zhapu chükeshü, Kemesa Ruopfü puo ze di mhatho u ngokecü kekra rei chüshü, mu themia kekra süko ngu di thenu kedilie. Süko donu, Juda kemomia kekra rei thenu kedilie. Kekreilamonyü thechü hanu Juda kemomia rei ba phikecü la. Siba di, telhe kemo nu, themia hako rüdi la se, kepele kekrei puo nu la vota zhükecü, rüdi rüli mhamhaiketa, hauha thiedzü Jihova Ijipt nunu u ngo chü di Israelmia ta ze vor Sinai kijüthu tsolie. Mu Jihovae Mosa ze Sinai kijüthu gei khoketa ki, telhe kemo nu Israelko suna pie mithunuo rheilie di rüsuo latakecü, Tuokepra 32 puo nu ngulie. Mu sütuoi di uko keleu rüdi rüli mhamhaiketa la Paul-e puo ngokecü rhei nunu leshü hau thukeshü rei ngulie. Galatia nu kepetha kekrü batakecü tsayie huo keze di kepushü nyü. Pu, thechü hanu Juda kemomia kra phi mu süko rei rüdi Khrista kepele tsatie vor phita. Süla Judamia süko sünu kebako Farisiko krou ze kenu bayakezhako, zükere mu Mosa zhou ze morosuokecü pie pethata. Zükere hau Judamia la therhu mu kemiakoliekevi mhatho puo sie si. Zükere hau ketholeshü keweu teiki Abraham mu Jihova unie donu dietsi diekhokelieu. Kerieki tho thuthe 17 khuso 12 nu, Judamia nanyü tradition puo chü di pie pete bu chü morokesuo pethata. Ketholeshü kesau teiu nu liro, zükere hau Paul-e pukecü, kepele se di u melou nunu Khrista ze dietsi diekhokelie dze pushü, Kolosi 2:11. Süla Paul-e pukecü, Juda kemoko Khrista pelekelieko bu zü rela morei viketa, sikecü süsü pukeshü Judakoe sü petsüketa rei ngulie. Mhatsa kenieu, Sinai kijüthu gei thezhoko pie Mosa dzie nu keyie kevor se pethaketa la Judamia kele nu thezho-u themia khu se di themia bu dietho tuoliekecü, miatho tuoliekecü peleya shü si. Paul-e pukecü Mosa dzie nu thezho keyiekeshüko se suo di pu mo. Thezho khakeshü pete rei vi zo. Derei süko ze di Jihova mhodzü nu mezhülietuo mu süko chü mu ze kemo sie kelakelie ngulie lhoketau petsükeshü zo. Thezho hako liro kephouma tsa sikemo ki la chatha khakeshü puo zo. Thezho-u nu tsa puo nu rei tso mota ro pete nu dzotaya. Thezho-u themia ze di themia bu phouma tuoketa la. Siro kephouma zakhrae kesia zo idi siazha khashüketa la. Themia tha chükecü, thezho-u ze di rheilie kenjü mu mezhülie kenjüketa. Jisu Khrista bu kijü vor di themia kephouma pete la krus geinu sie, puo khrüwa mu rheila sieketa. Puo dze pu kemeciepie uko kiekeshü rei ngulie. Jisu Khrista ngukemezhie geinu rübei kelakelie ngulie kevi zo. Mu Khrista-e thezho-u nu vitsiliete idi pukeshü Judako süu rei petsüte. Mhatsa seu nu, Paul-e zhapu chükeshü geinu themia kekra kepele tsatie rüdi vorkelie ngu di, Paul mhatho ngupie uko rota. Paul zhapuko tha mu pu pesuo, Paul se apostel ketho mo di uko donu kepu, mu dieliekevi puo zhapu chükeshüko, pethakeshüko se tso mokecü pu di uko nu bie ketha chüketa rei ngulie. Luk thuthe 6 khuso 3 nu thukeshü medzi di uko, Jisu thuo kiekelie pethakelieko rübei apostel ketho zo idi pu. Paul-e apostel ketho mo, puo puothuo puo kedapie apostel kelie, süu sü, we süu lielie kenjü isi, Judako la apostel hau puo tha rükrie kuokecü puo siya si. Süla Paul-e apostel ketho zo idi pu kekreilamonyü, puo thenou kedikelie, miapuo zhapu la rei mo, morei kehoupuo zhapu la rei mo, derei Jisu thuo mezhü di, puo ze kese di puo kiekelie, mu puo bu Khrista se mu puo rheilakesie, dieliekeviu se vo zhapu chüketuo la puo kielie di pu. Mhakechüko thuthe 9 khuso 6, mu Galatia thuthe 1 khuso 12 ki hau ngulie. Hauha dieliekevi ketho-u, bie kediwaketuo, bie kemeza, kerünuowaketuo dorhü se di themia kele nu shülieketuo mharhü chükecü ngulie. Thie Khristanmia kekra rei chülievituo ro, kerü puo nunu kelakelie ngulieketuo, mu Kepenuopfü nei chülieketuo rei merüya. Jisu puothuo pukecü, a chau, ketho-u mu kerheirou zo, a geinu zo kemo sie, miapuorei puo ki volieya mo, idi Johan thuthe 14 khuso 6 nu pushü. Mhatsa dieu nu, uko Abraham nuonuo, Abraham yie di uko mholie chü, kemekuo tuoyakezha ngulie. Abraham yiemia ro kayieu uko vie, uko Jihova nuonuo phre di leya. Paul-e hanu Abraham yie kenie dze pu. Kediepfünuo mu kedie kemopfünuo. Abraham yie puo ketho mu puo ketho mo. Kenienie rei Abraham se puo puo di kie. Hagar, Ijiptmiapfü, Sara kituopfü, puo nuo Ismael, puo phichü zorei themia nu le mharhüla lhou, hapfü nuou yiemia se Muslim, Islam üya. Kenieu Sara, Abraham kimia puo nuo Isak, zowe Jihova pupie kezhüu geinu lhou mu süla, themia kelhou zorüli nu lhou mo, puo zuo teicie 90 meseketa ze nu puo penuolie. Kepele geinu nunei pfülie idi Ibri 11:11 nu thu. Süla puo nuothonuo, Jihova kayieu, pupie kezhüu, phrapie kezhüu, yieu üdi pu. Kerieki tho 17 khuso 1 nu. Kenienie rei Abraham nuo zo. Derei ketsokecüu nu ro, no suopfü puo nuo ga, n zuo kipfü ga? Hagar ro kituopfü nuo, mu no Ismael yiemia te, themia la lhou kecüu yiemia te. Va puo Abraham rei kayieu pie Ismael tsünyüta, derei Kepenuopfü mvüketa ngulie, Kerieki tho thuthe 17 khuso 18 nu. Ketholeshü nu pukecü, süla puo Ukepenuopfü Abraham üse, kituo hapfü mu puo nuo unie huowacie. Kituo hapfü nuo bu a nuo Isak ze keze kayie chülie lho cü la, isi. Kerieki tho thuthe 21 khuso 10 nu. Chüphou medo se di lhoukecü, mu u chüphou nunu lhoukecü hau Ukepenuopfü ze mha puo nu rei karhekecü ngulie mo. Derei Sara ro, Abraham yiemia, no rei Isak ze kemhie te, pupie kezhüu nuonuo chüte, Kerieki tho thuthe 17 khuso 6 nu. A puo ze dietsi diekho chükelieu bu, puo sie vorketuo puo nuo se nuoyieko la rei sa kechachie, dietsi diekho kewa puo chütuo. Süusü Jisu Khrista geinu Abraham thejau, Juda kemoko gei vorlieketuo la, sidi u bu kepele geinu phrapie kezhü, u ruopfü ngulieketuo la zo. Galatia 3:14 nu haidi thushü. Süla puo Galatiako ki di pukeshü nu, ruopfüu geinu lhoulie, idi pushü, süu Khrista ruopfüu, Kepenuopfü pie u ketsü kemesa ruopfüu pushü. Nieko, nie Khrista nunu baptaiz chülieketa khe, Khrista chüdzieliete, idi thuthe 4 khuso 6 nu pushü. Nie puo nuonuo chülieketa la Ukepenuopfü nuou ruopfüu ketsepie u nou shü, süla we Aba, Apuo idi kielieya. Paul kepu ro, kemesa ruopfü bu u nou kekhalie, u zho u rüli bu mezhülie. Ruopfüu bu u ze tuokelie sie we thezho-u khrükhro ba sa mote. Thezho-u nu u pejolieketuo ngu salie lhotakecü rhi nu pushü. We kikemhie di ruopfüu nu lhoutuolie vita. Ketholeshü nu nguliekecü Johan 14:15 nu nguliekecü. Nieko a khrieya ro, nieko a diekhakeshüko zetuo. A puo ki chatuo mu puo ukil kekrei puo khashütuo mu puoe nieko ze situotuo. Ketho ruopfüu, kijüu puo zelie kenjükecüu, süu puo nguya mo morei, puo si rei kemo la. Nieko we, puo si ba, puo nieko ze situoya mu nieko nu tuo zo cü la. Ngu saliekecü Johan thuthe 16 khuso 13 nu, ketho ruopfüu vorkelie ki, puothuo nieko chathapie kethokecü khe nu shülietuo, mu puoe thisie mhachü vorketuoko pupie kieshü zotuo, isi. Ruopfüu geinu lhoulieketuo la Paul-e, kikemhie di ruopfüu gei lhoulieta, ruopfüu nu tuolieta ikecü chatha kropuorei khakeshü ngulie, Rom thuthe 8 khuso 4 nu, mhatsa pengou hanu rei pu lashü. Khuso 4-u nu, ruopfü kitsa tuoketa kelhou nu tuo silie, ikecü. Khuso 5 nu, n keleko chüpie ruopfü rüliko medo silie. Khuso 13 nu, ruopfüu pie nie chüphou menguko bie khriwalie. Khuso 14-u nu, ruopfüu chathako ze mu puo bu u süta tuolie. Khuso 15 nu, ruopfüu nunu we Kepenuopfü nuonuo chütakecü kepele geinu thepfu tuolie. Mhatsa hako u kelhou nu se di u rüchü tuota ro, we hako le tuota ro, we Kepenuopfü nuotakecü, Ruopfü u ze tuotakecü, we süsü silievikecü Paul-e hanu thushü. Kehoupuorei Khrista Ruopfü nyi kemomia puo vie mote. Derei Khrista nie nu bata ro, kephouma la nie mo thuo kesia kitsa bata zorei, kemiatho la nie ruopfü kerheitsa bate, idi Rom thuthe 8 khuso 9 nu ngulie. We ruopfü la rhei tuoya ro, ruopfü chatha nu tuolie khe. Galatia 5:25 nu rei hau ngulie. Paul pukeshü mhatsa kenieu, chüphou menguko chüta hie, kijü hanu kelhou themia pete rei mhanyi di lhounyü, rü di lhounyü, u kekha jü di lhounyü, u rükhra chü di lhounyü, süu themia pete mengu puo ketho. Derei süu nu lhouta ro, we chüphou menguko nu vota rümekhroya. Bahurei Nagamia mia khrükhro nu lhoukecü süu u neiyakemo, uko si phre. Paul-e pukecü, chüphou mhathoko meyiemeluopfü ba, süko sü pie mesakemo kerüyokecü, mirhi kerüsuo themukecü, kengukemvü kegikecü, mia ngu u rokecü, nupfhü nuyie kemekecü, kediekri u rüla krikecü, mha kemehou meze melukecü, meze di kethenga sikemo, mu sükemhie kekrei rei sa, kehoupuorei sikecü chüyakezhamia, Ukepenuopfü kedi wekelie jü. Galatia 5:19 nunu 21 nu uko hau ngulie, hako chüphou menguko sie. Tsie kijüu rüdi rüli kezhü teiu nu, themia kelhou thau rei rüdi phite zhie. U mhasi, u kinyi pie u thau chü kekreilie di, mharhü pie u kelhou thau nu shülieketuo doko rei chü philie zhie. Thakie, kese kereikecü nu, thepfumia thepfumia ze kereikecü, thenumia thenumia ze kereikecü, hako rei puotou keta. Kenyimia mhakesimia huo va kekra thenulie zorei puo mezhü nyiketa. Puotou kemo kinyi pfhükelie, puotou kemo nu sorkari kinyi, kijü, vienyako pevielie, derei kekreizatiro, sürhei, mharhü sise, mu süko bu mha pete nu kenyi puketa rei nyi, kijü nu u do u la vi selie rei, Kepenuopfü mhodzü nu kekrüta ro, kemethuo mezhie zo. Uko keze di thedze puo rükrashünyü. Alexander the Great, Philip II nuou, puo teicie 336 BC ki lhou. Puo kedi chü pezha mu themia kemeyie phimia puo. Puo terhü chü India peso zatie Pakistan, mu niethu zatie Punjab ketso rei vorüya. Puo mhachü di suolie, mu sürholieketuo kemerü jüketa ki, puo khro kezhamiako kie kengulie di kra puo mhijü puo jo kerhie kerho zo di, uko ki puo kemengu mhatsa se chashie. Mhatsa puo, a siata ro, a coffin nu, a bakosu, a thekieyakezha daru kesimiako bu rübei piecie, isi. Puotsa daru kesimia kekuoe mia puo kesia nunu tesü la vorlie kenjükecü kijü bu süu sinyü, isi. Mhatsa kenieu, a coffin se vo khruketuo graveyard thechüu ketso, a ngukelie suna rüka mu kecie puoma kereko pie khra vo tsocie, idi pushü. Puotsa, a kinyi mu kekuo mehou di pfü huoketuoko suna rüka, kecie puoma kere, kinyi hako a ze sa volie kenjüketa nguliete. Süla mhasi kinyi suna rüka mehou di huoketuoko kemethuo mezhie zokecü kijü bu sinyü. Mhatsa seu, a kesia mo pie, coffin nu, bakos nu, kesü ki a bounie bu chazou khepfü bacie. Puotsa a methuo di kijü hanu lhou vor mu thie methuo di kijüu ze kekholatazhie. Die hako pushü di, kediu puo mhi mhimia lie mu puo theshü thelathou halie di siata. Kijü nu kelhou ki, thechie therhu pfhü philie rei, doni chü rüli mo zo di, kisükinyi kekra kengu pie u kechu chülie rei, kemezhie rükhre rüyi di, kilie kekra kese pie phrühoulie kelho chülie zo rei, chüphou menguko, Alexander the Great dze tuoi ha ketso zokecü süsü ngulie. Thela nu, kepetha Paul-e pukeshü nu, thie Christianmia la ketsokecü, no kiuta puo morei puo, Paul-e mhatsa kenyizie khashü mo. Ruopfüu nu kelhou, mu chü menguko nu kelhou. No Abraham nuo, Isak, Sarapfü nuou yiemia mo, no Ismael, Hagar kituopfü nuou yiemia ga? Kethera kethezo di chazou rübei Christianmia chüya ro, no Ismael yiemiate, kayieu nu n ya jü. Derei no Jisu Khrista Ruopfüu geinu rüdi tuokelie kelhou lhouya ro, no Isak yiemia, pupie kezhüu, phrapie kezhüu yiemiate. Ketholeshü u ki pukecü, no n chüphou la cie vashü ro, chüphou geinu kekau re zotuo. Derei no Ruopfüu la cie vashü ro, Ruopfüu geinu kechachie kerhei rela zotuo. Galatia 6:7 nunu 9. Ngu saliekecü, Ruopfüu nunu sede di, themia medo nunu puo thela chütuo me? Mia bu u sewa hiecie, Kepenuopfü mesükewa puo lielho mu, kehoupuorei puo thuo prukeshüu rela zotuo. Tsiedo diecau Paul kepu kemhie, Ruopfüu bu nie ze tuoliecie. Kekhrie kepelemiako, uko pete keze krodi chü di kehoulie mo bata shierei, Jisu u ngukemezhieu nunu rüdirlita mo di, u siedze kemerü sü ngulietuo di phrapie u tsüpie kezhü sü pfhe ba zolie khe. Niepuu bu japie peteko tsükelieu chülie thienyie.